Дие бокьун буго цо дагьабго бицизе нижер росу гӀуцӀиялдасан байбихьун, кин щибдай гьанже росулъ букӀараб гӀадан районалдаги лъазе, районцоязда киназдагоги лъазе. Росу нижер Чанхъо, гьеб цӀар гьелда лъураб буго: чан, это у нас переводе означает охота. Да. Цинги хъо нижер мацӀалда нохъо абураб жо бугоха. БичӀчӀан, бичӀчӀан. Гьанже нижер кӀудияз бицухъе гьеб цӀаралъул магӀна ккола буго, охотникал дораги рачӀун, чан гьабула гъораги рукӀун, гъора чӀун гьабун, гьагъадин байбихьараб росо бугин абун. Нижер росу батӀи-батӀиял тухумал руго, цинги тӀоцебе росулъ, гӀадамаз бицухъе, Итулал абун тухум, гьелдаса гӀуцӀараб цинги росоги бугила. Цинги ТӀабцулал, Туркал, Солилал, Гаралал, ЧӀамалал, Рачабурдилал, ХъитӀилал, гьедин кӀуди-кӀудиял тухумал руго нижехъ. Гьанже бицани, росулъ цӀакъ дагьаб буго халкъ хутӀун. Нижер халкъ гӀемерисеб переехать гьабун, МахӀачхъалалда руго, где-то 200 хозяйств буго нижер доба, больше 200 хозяйств, Кизлярский район, цинги гьенир руго нижер гӀемер халкъ. Казбек, нилъеца рачӀа кьучӀдасанго гьелъул бицизе, главас бицине, рачӀа нилъеца тӀоцебе. Гьаниб цӀакъ заинтересоваться гьарун дун, Рачабулал абун, ЧӀамалал абун, значит, гьал Рачабулал абура чагӀи Рачабулалдаса рачӀун рукӀизе ккола, ЧӀамалал абуни, чӀамалазул рахъалдаса рачӀун рукӀизе ккола. Гьелда хурхун лъалеб жо батани, дуца тарихалъул бицен. Кинабго жо досконально изучать гьабун гьечӀо, потому что гьаб история буго нижеца гьанже хъвараб история. КӀудиял гӀадамаз бицухъе, гьал тухумазул цӀарал руго гъол рачӀараб бакӀалдаса лъурал. Дора-гьанисаги цинги росулъ нижерго щиб гьабураб гьединаб росо ккола нижер. ГӀага-шагарго чам абилеб векалда? Гьанже, чанцала цере рачӀун вугидал? Гьелъул точно история, дие кӀочӀоха гьелъул жаваб батизе, но нижер кӀудияз бицулан, ГӀанди росулъ гьанив нижер чи вукӀанила, как гъоб дореволюционный ещё период, Рамазан абурав чи, гӀадлу гьабулев, гьедин назначить гьабун, гьединги вукӀанин бицула букӀанаха кӀудияз. Точно гьеб жо дие кӀочӀо, гьеб жо щиб абизе, кида росу щиб гӀуцӀараб. Цинги гьелдаса нахъе бокьун буго бицизе нижер. ГьабсагӀатги росулъ буго, Гъайрбегил иц абула гъолда, гъоб бакӀ. Ага. Гьанже гьеб бакӀ бицула буго имам Шамилил наиб Гъайрбегил цӀар лъураб иц бугила абун. Гъайрбег росулъ жахӀдаги ккун, гьазул умумул переехатьги гьарун, Буртунай гъоб рахъалда вугин, ва гьедин нижехъа переехать гьарурал чагӀи руго гьал церегоха. Цинги гьединго ниж цо сунда данде ккана чачаналгун, нижер кӀудияб тухум буго Беной абураб росулъ. Гьел чагӀазги бицула, нужер гьаниса рачӀарал гӀадамазул тухумалда цӀар бугила Эдинеги абун, гьел ругила чанхъадерил корневой ругел цинги тухумал абун. Гьединго, дица абухъе, нижер гӀемер халкъ бугоха къватӀисахӀеб. 1926 соналъ Чанхъо росу входило в состав Андийский округ. Нижер Чанхъо росулъ руго ункъо хуторги, Чанхъо росуги, вошёл Ботлихский район. Доб 26 годалъ рукӀарал гӀадамал, гьанже доб заманалъул гӀадамалги чӀаго хутӀун гьечӀелъун гьикъа-бакъи гьабизе, гьелъул рахъалъан дагьаб буго гьезие лъала. А так, тӀоцеве гьан нижее лъаралдаса гьенив вукӀун вуго тӀоцеве бетӀерлъун Рамазанов Маммадхан абун, гьев вуго гьадав доктор медицинских наук, гьесул дедушка. Дедушка. Да. Нижер росу гьаниса балагьани бихьулаха гьеб. Нижер бакӀ буго доб мегӀер, цинги скалабаз ккураб бакӀ буго, как вот искусственный крепость гӀадинаб бакӀалда буго нижер росу, цо гьаб нижер машиналъул нух бахъараб бакӀалдаса гурого, цоги бакӀалдаса искусственно защищённый гӀадинаб бакӀ буго. Цинги тӀастерил рахъалдаги цин кӀудияб кӀал буго гьадоба, добасаги ганчӀазда гьоркьоса цо тропинка гӀадинаб бакӀ гурого гьечӀо. Колабиги ругоха нижер, ункъо коло буго, бищун гӀемер халкъ буго нижер житабунду тӀад бугеб колода, ЩивортӀа. Гьанже гъол гъоркь ругел, цинги гьаб цебе бугеб колода, ну, цӀакъ дагьаб хутӀун буго халкъги, ну, захӀмат гьаб гӀумруги букӀун гъоб колобазда, гъол переехать гьарун городазда руго. Дида бицунеб рагӀун букӀана, тӀастериде гьадин дорехун, гьадин кӀалъан, ахӀун кӀалъай рагӀула, гьедин букӀуна нужер кӀалъай. Доба гьоркьоб кӀал буго, цо 200 метров батилаха гъаб кӀал. ТӀокӀаб бакӀ гьечӀо, тӀастерилги нижерги цӀакъ ГӀагарлъи, тухум, ригьнал ругищ? Ригьиналги руго, гӀагарлъиги буго тӀасдалгун нижер цӀакъ, цинги, ну, тухумал гьечӀоха, ну, гӀагарлъи цӀакъ щиб гьабураб буго тӀасдалгун, дида лъаралдаса нахъе кидаго гьел мадугьалзабигун цониги дагӀба-рагӀи, цинги бакӀазул гьедин-гьадин, гьединаб жоги букӀунарабха. Доба гьоркьосанго добе хӀорихъе, чачаналъехун, чачаназулго жубараб ракь бугищ нужер? Чачаназулгун нижер гьечӀо, нижер граница буго, бищун нахъа гӀандадерилгун буго граница. Чачаназул рахъалда нижер гьечӀо, гьаниб рахъалда, гъоркь рахъалда нижер буго балхъадерилгун граница. Гьанже доб цо нухал щиб гьабураб мехалъ, балхъадерил жамагӀаталъ доб цо границаби щиб гьабураб мехалъ, гьезцин абунила, чанхъадерилгун никакой нижер граница гьечӀин, общий бугин, чанхъалги балхъалги цого халкъ бугин абун, гьедин цӀакъ соседалгун нижее бокьула гьагъадин гъункун рукӀизе. Доб росда тӀадехун, ЦӀибилтӀа росдалги какой-то лъалеб, рагӀараб тарих бицинзе бокьила. ЦӀибилтӀа росу бицала, доба цо заброшенный росо буго. Цинги гьениб цо бицараб история бугоха, гьанже щиб гӀадинаб. КӀудияб тарих бугеб росо буго. Щвараб, нижеда лъалеб жо буго, гьениб гьеб росо биххиялъул гӀилладила абун бицула. Берталъ ругеб мехалъ гьениб щиб речӀчӀулаги рукӀун, чӀорбутӀ речӀчӀула ишаралда. Гьениб ккараб гьеб дагӀбаялдаса чӀвай-хъвайги ккун, гьениса гьедин нахъе арал чагӀи ругодила абун, гьединаб жо бицулаха гьадаб ЦӀибилтӀа аскӀоб. Гьанже хутӀарав чиго вугищ дова? Гьанже колода хутӀарал чагӀи руго, ну, доб басрияб росо, дова цониги чи гьечӀо, уже цебегоялдаса, нижеде лъалеб заманалдасаго уже гьенив чи ТӀоцебе росулъе машина кида бачӀайилла, щив вачӀара, шофёр щив вукӀара, гьелда хурхун лъалеб жо. Гьелда хурхунги буго, гьаниб нижер 60-е годы уже нух бахъанила машинаялъул. Нухалги гьарула рукӀанила росулъ гӀадамалги ракӀарун, жуде-жудезе бакӀалги кьун, гьедин гьарунила тӀоцере нухал. БукӀуна, щибаха, 10-10 метра гьадин кьун. Гьадаб нухищха кидаго аслияб нух нужер бугеб? Да, гьеб нух буго нижер, кидаго нижеда лъалелдаса нахъе букӀараб нух гьеб буго. Росулъ тӀоцебе бахъараб нухги гьеб буго нижер росулъ. Цинги рагъ бугеб заманаялъ Чачаналъ онаандила жал, хӀамулги рачун, хӀамузда мог лъун тӀад, или чуял ругез чуялги рачун, Грозныялдаги ун, Грозныялда бичун гьаб жидерго бугеб жоги бичун, гъобаса росулъ къваригӀулеб жо, нарт букӀа, цинги ханжо букӀа, цоги жоги босун, гьеб баччун рачӀулаандила жал, росулъ гӀемер чагӀи рукӀанила гьедин хьвадула доб заманаялъ. Переселить гьарун, цо-цо семьяби рукӀун руго Чачаналъ, 43-й, 44-й год чачанал дора Казахстаналда, доб рахъалда гочараб мехалъ, гьаниса гъоре гочун, цинги гьениб хутӀарал чагӀиги руго гьабсагӀатги нижер житарун, Ведено руго, ЦӀа-Ведено, Шали, цинги нижер халкъ, Чачаналъ гъодинго хутӀун, гъодинго житарун ругел чагӀи. Къокъед нух гьадаб гьоркьосан, гьадабсанищ бугеб, яги ГӀандисан дора сверунищ инзе ккола? Къокъид нух гьаниса магӀардаса рахулаандила тӀадги ЦӀорораб иццухъ, гьадабаса гъоркье цинги нух букӀанила гъол Ведено гъора гъоркь унеб нух. Гьанже бицани нижер гӀадатазул, бицани цинги бертабазул, цоги росулъ ругел гӀадатал бицани, нилъерго районалда бугебго гӀадатал ругоха. Яс гьаризе ккани, обязательно кӀудияв чи она гьаризе, цинги эбел-инсухъан рагӀи щибабизе, босизе. Бертаби гьарула ругониги, цогидал бакӀазда гӀадин, гӀадлу гьечӀого рукӀуларо нижер. ГӀадлуялъе специально тун чагӀи рукӀула, лишний цо жо гьабула бугони, вачизеги вачун, гьев чи къватӀив вахъула бертадасанги. Цинги цӀакъ культурно онаан бертабиги гьезулги, цониги нухалъ дие рагӀичӀо росулъ гьединаб цо гъалмагъар жо ккун бугин абун. Бабушкаца цӀакъ гӀемер бицулаан, доб замана цӀакъ ракъи бугеб заманги букӀанелъул. Гьадал, гьагъаб, Чачаналъ бичизе жо боссе гьел онаан ретлъон, гъол хӀамулги, чуялги гӀемеразул рукӀичӀо гъол доб заманалъ. Ракъул заман букӀанелъул, ретлъон онаан ЦӀумада, гьадабаса босун картошкагун, гьебги бичун Чачаналъ, гьеб гьениса ретлъон ун Чачаналъгун, гьебги бичун, гьениса бачӀулаан ханжу, нарт, гьедин. Гьаб гӀадлуялъул рахъалъ нижер гьадинаб гӀадат букӀана, нижер росулъха. Гьанже бертен бугоха, нижер хитӀинаб росуги буго, гӀагарлъи руго киналго цоцазе, цо дабаги мекъаб жо гьабулев чи, нижер гьадинаб гӀадат букӀана, бокьо гъолев вукӀана. Нижер рукӀулаан цере гьадин, кӀиго къоялъ, лъабго къоялъ бертен абулаан. Цин онаан, дора гьане рикӀкӀада ругони, жикъа онаан бахӀара ячизе дора. Цинги дор тӀасияб къоялъ, гьанже гӀадин доб иномаркабиги долги гьечӀони, доб заманалъ рикӀкӀад инзе ккани къо онелъулан, оне рукӀана дора бахӀара ячизе, тӀасияб къоялъ рокъо рачӀун, рокъо бертин абулеб. Цинги тӀасияб къоялъ гъвамарсги рагьун, бахӀаралъул дол подаркаби, жо квана-гьекъезе столалдаги лъун, гьедин халатго бертаби цӀалаан. Гьаб районалдаго лъала, бищун гӀадлу ругел бертаби рукӀула чанхъдерил, чанхъдерихъ цӀакъ рокъизе бокьула аскӀор ругел росабалъ ругел цоцазул гьудулзаби, гьанже ругел гӀадамазул гьудулзаби рукӀулелъул росабалъ. БичӀчӀана, бицун течӀого гьаб ахирзаманалъ бугеб бертин бугонани, ахӀе, цинги реццила дица нуж. Нижер бертад щочӀев чиги ватизечӀо районалда. Ну, гьеб нижер бертабазда рагӀи абичӀоха.